Ala tin nhiam, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ruac bia liŋ, ruac mi ca lat ɛn ɣöö ci SPLM IO jɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan dääk kumɛ SPLM IO kɛnɛ kumɛ SPLM IG, kiɛ SPLM IO lat kɛn ɛn ɣöö dääk South Sudan People Defense Force, dääk kɛn ro̱diɛn kɛ Unified Force ni tëë kɔn dee ca kuany tëë SPLM IO rɛydiɛn kä tëë SPLM IG tëë rɛydiɛn, kä ɛn gua̱th mi bɔ ci kɛn nyɔk lat ni ɣöö ɛn kumɛ South Sudan näkɛ nath in kɔn la civilian ci kɛ ruac mi ci kɛn lat rɛy duɔl mi ca dol rɛy wec kä Juba. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ liŋ a gua̱a̱k mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ca lat ɣöö thilɛ pɛri rɛy kumɛ kä South Sudan kä dee ni tëë ca kuany, tëë ca lat ni ɣöö cual kɛ kɛ i̱ South Sudan National Force kiɛ nath in kɔn la dee ni tin kɔn te bi gaŋ ni South Sudan kä ruaadɛ. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci ruac mi cɔr dee lat kɛ jɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr ɛmɛ kiɛ report mɛ bia jɛ liŋ a gua̱a̱. Ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th mi kä thänydɛ ca lat ɣöö ci SPLM IO ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan kiɛ buɔ̱n ɛn da̱a̱n ruac kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ buɔ̱ndɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö kɛn dääk kɛn dee ni tëë kɔn, tëë ca ŋi̱eec tin cual kɛ i̱ South Sudan National Force. Ala kumɛ South Sudan cɛ ŋuani cɛ kɛ dääk kɛ gua̱a̱, kä dee ni tëë kɔn tëë ca kuany. Kɛn dee ni tëë ca naŋ rɛy la̱t kɛ kui̱ ga̱ŋ ala dee ni Unified Force. Ti te dee ni SPLM IO rɛydiɛn kɛnɛ SSOA kiɛ SPLM in government. Ca lat ɣöö ca kɛ wä da̱a̱k ɛn wi̱ni ɛ dee ni SPLM IO kɛn cuc kɛ kɛ ɣöö ca ŋuani ca kɛ pɛr. Ca lat ɣöö ɛn buɔ̱n kua̱r ni Kiir kiɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö kɛn näk kɛn civilian bä ci kumɛ SPLM IO ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat gua̱a̱th duɔl kä. Ca ruac mɔ ca jɛ lat rɛy duɔl mi ca lat kä ben ji̱ ŋɔ tel rɛy wi̱c kä Juba ram min cuŋ kɛ gua̱a̱th SPLM IO ni Major General Andrew Mungu. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ŋuan ci kɛ ro̱diɛn la̱a̱t kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee rik ti̱ti̱ dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ nath in kɔn tin cual kɛ i̱ kɛ ji̱ mal kä ti guic kɛ mal rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ni ɣöö kɛn Unified Force ni ca kɛ da̱a̱k kɛ gua̱th tin bekɛ thi̱n. Kɛn gua̱th kɔn bekɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi bekɛ SPLM IO ba ji̱ cɔl i̱ ji̱ ram SPLM IO. Mi ji̱ ram mi bekɛ SPLM IG la duŋ kum mɛn dan ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ba ji̱ lɛli tu ji̱ ram mɔ. A lo ca naath ca kɛ da̱a̱k mɛn ni dɛɛk dan dɛɛk kɛ kuan, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan in luak kɛ naath kɛ kɛ luak kɛ kɛ jɛ kɛ ni kɔn la dini tin cual kɛ South Sudan National Force kiɛ dini South Sudan in kɔn in gaŋ ni South Sudan. Ca lat ɣöö kɛn ca kɛ wä da̱a̱k kiɛ ca kɛ wä ruɛt in wi̱ni. Kɛn nɛmɛ tuɔɔk ni ca lat ɣöö tuɔɔk ni rɛy wec kä Juba gua̱th dan in nuŋ kɛ kuan thi̱n. Ca lat ɣöö mi ca kuan mi ca jɛ wä wɛɛ kä Juba kɛ kui̱ dec ni tin kɔn la Unified Force. Kɛn kuan tɔ la jɔkdiɛn la ja gɔ̱rkɛ. Ba jɔkdiɛn ba jɛ gɔ̱r nɛnɛ SPLM IO, kä ba jɔkdiɛn ba nyɔ gɔ̱ri SSOA kiɛ SPLM IG. Mi nyuuth ni ɣöö da̱a̱k kɛ kuan tin kɔn wa dɛɛk kä Unified Force rɛy wec. Kiɛ kuan tin kɔn cakɛ la̱th thi̱n tin lɛt kɛ thi̱n. Ɛn nɛmɛ ŋu nyuuth ɛmɔ? Nyuuth jɛn ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p mal mi go̱r kɛn ɣöö dee la̱th lɛt kɛ ɣöö dee dee ni diaal ti dee kɛn ɛ kɛl ca jɛ nyɔk ɛ ba̱y ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn nɛmɛ ci SPLM IO ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛmɛ ci jɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ŋi̱eec kɛ Unified Force kɛ jɛn ɣöö ba kä wä da̱a̱k gua̱a̱th ëëdan ɛn tekɛ lät thi̱n. Mi nyuuth ɣöö mi da̱a̱k kɛ kuan i̱ tekɛ SPLM IO kä tekɛ SSOA kiɛ SPLM IG kiɛ lal jɛn ɣöö i̱ buɔ̱n ɛmɛ i̱ ɛ buɔ̱n Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä buɔ̱n ɛmɛ i̱ ɛ buɔ̱n Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö nɛmɛ kä ruaadɛ ɛ riɛk kiɛ ci ciaŋ mi gɔaa. Ko ba dini ti kɔ̱kiɛn ba kɛ moc kɛ bo̱ŋ reec kä ba dini ti kɔ̱kiɛn ba kɛ moc kɛ mi gɔaa. Ɛn ɛmɔ ŋu mi nyuuthɛ rɛy kumɛ kä South Sudan nyuuth jɛ gua̱n ɣöö thilɛ mal mi bëë kɛ gua̱th in bëë. Ci SPLM IO ci kɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat kɛ diɛɛriɛn kɛ gua̱th in ti nhiam kɛ rik tin kɔn bi wee wee kɛ mi bekɛ. Ko ca naath ca kɛ pɛr ca dini ca kɛ pɛr rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɛmɔ ɛŋu mi tuɔɔk? Ɛŋu mi da̱a̱k kɛ ŋuani kɛ jɛ? Kɛ jɛn dec South Sudan ɛn ca kuany ɛn ɣöö bɛ South Sudan bɛ jɛ luɔc rɛy malä, kiɛ bɛ South Sudan bɛ jakä jakä ɣöö bɛ bɛ rɛy mal kä kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ. Ɛn duɔl in ca duɔl puɔ̱nydɛ ɣöö ba rik diaal in kɔn tin cuɔ̱c kɛ naath ba kä rialikä kiɛ ba kä liŋ. Ɛn ɣöö ba ni diaal ba kä da̱a̱k kä tëë kɛ SSOA kiɛ tëë kɛ SPLM IO ɛ kumɛ South Sudan kɛ kuändan wa nöŋ rɛy wec kä South Sudan nyoth jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ dɛɛkni rɛy kumɛ kä South Sudan ci SPLM IO ci kɛn ɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ca lat SPLM IO ramdan la General Mungu ci lat nɛnɛ. Ɛ la SPLM IG kiɛ SSOA kiɛ nasin kɔn la dee ni South Sudan ti piny rɛy wec kä rɛy tin ti piny Salva Kiir Mayardit. Cɛ lat ɣöö kɛn ci kɛn mal ca tha̱a̱ny ci kɛn a woc ci kɛn a bay. Cɛ lat ɣöö rɛy wec kä Unity State ci Governor Joseph Muny Tuel cɛ ko̱r cɛ jɛ kap SPLM IO. Gua̱a̱th dan te ji̱ SPLM IO tekɛ thi̱n. Rɛy wec in cual kɛ Gol kɛnɛ Barkor kä Unity State. Ɛn ɛmɛ ɛŋu mi nyothɛ? Nyoth jɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ mal cɛ jɛ däk kiɛ cɛ mal cɛ jɛ go̱o̱r kiɛ cɛ pɛr cɛ jɛ nyoth. Ci General Mungu cɛ jɛ lat ɛn ɛmɔ. Kɛn guäth da̱ŋ rɛw ɛ ti Gol kɛnɛ Barkor kɛ kɛn guäth kɔn ti SPLM IO tekɛ thi̱n kɛ kɛn guäth kɔn ti ko̱o̱r tekɛ thi̱n kä Unity State. Kä kɛn guäthin kɔn ti la Joseph Muny Tuel la na lak wi̱i̱ näk thi̱n. Ɛn ɛmɛ ɛŋu mi nyothɛ? Nyoth jɛ gɔaa ɣöö kumɛ South Sudan kɛn jɛ go̱r ɛn ɣöö dee mal dɛr ɛ ben. Ko̱o̱ mi mɛ kɛn SPLM-IO guäthin kɔn tekɛ thi̱n, nɛmɛ nyothɛ jɛn ɣöö ca mal ca jɛ däk. Ɛ nyɔk ɛn gua̱thdan ti SPLM-IO tin ti civilian ti kɛ thi̱n kiɛ nath in kɔn ɛ la ji̱ wec tin la ji̱ lɔɔrkä. Mi nyoth ɣöö ci kumɛ South Sudan ci kɛn mac ci kɛn dee yua̱t thi̱n kɛ ɣöö ca mal ca jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö thilɛ mac mi go̱r kɛ ɣöö ɛn ɣöö bal yot kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci ram kɛl mi la cuali Major General Rabi Emmanuel Munjuŋ kä South Sudan People Defense Force ramdan ɛn ruac kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan, cɛ ji̱ lat nɛnɛ. A jɛn i̱ ci lɔcda cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, nɛmɛ ɛ ruacdan ca lat ɛ kumɛ South Sudan mɛn ti piny Salva Kiir Mayardit, ci kɛn lat ɛ ci lɔcdin cɛ jiääk ɛ mɛn dan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Unity State. Kɛn rik diaal kɔkiɛn lo ci kɛn duer ci kɛn lar kɛ duɔpdan ca gɔr kɛ jɛ. Ci kɛn la nyɔk lat ben kumɛ South Sudan ni ɣöö kiɛn Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn bi kɛn duɔpdan in ti Unity State tëë rɛy riɛkä kɛ jɛ, riɛkdan in tekɛ kɛ thɔŋ mi ɛ kɛn bi kɛn guic. Kɛ kɛn ɛn riɛkdan tuɔk rɛy wec in wi̱ni kä Unity State ɛ kɛn jɛn kumɛ na ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn bɛlɛ Lieutenant General Simon Maguek. Kɛ kui̱ riɛk mɛn dan tuɔk ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn ci kɛn lat ɣöö General Simon Maguek ɛ jɛn ramdan ɛn yär Unity State, ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat. Duŋni ɣöö bakɛ naath bakɛ rialikä kɛ ɣöö ba riɛk ɛmɔ ba thar ba jɛ go̱r duɔpɛ naan tuɔɔkä kɛ jɛ. Ɛŋu mi ci rɔɔdɛ tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi tuɔɔkɔni kiɛ kui̱ ŋukä mi wä ko̱r wekɛ wee weyɔ kä ci kumɛ South Sudan kɛnɛ SPLM-IO ci kɛn mal ci kɛn ɛ tha̱a̱ny? Ci kumɛ South Sudan ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ riɛk ci kɛn guic ɛn ɣöö bi kɛ riɛk ɛmɔ bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛn a thi̱n kɔn tin ruac kɛ kumɛ South Sudan. Tin ti piny Salva Kiir Mayardit ɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn lat ɣöö bi kɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ guic ɛ gɔaa. Ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn ko̱r dan tuɔk rɛy wec kä Unity State kiɛ gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn ti la kumɛ a wee bɛ SPLM-IO bɛ jɔw ma̱a̱k, ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn riɛk ɛmɔ bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn riɛk dan tuɔk rɛy wec kä Unity State kam South Sudan People Defense Force, SSPDF, kɛnɛ SPLM-IO, wen jɛn kɛ wä nhiam. Kɛ kui̱ gua̱th ëëdan ëë ci Lieutenant General Simon Maguek cɛ defect kiɛ cɛ rɔɔdɛ bar kä SPLM-IO kɛ ɣöö ɛn General Simon Maguek jɛn ca lat ɣöö ram kɛl mi la General kä SPLM-IO cɛ kulɛ jiɛɛn cɛ wä kä South Sudan People Defense Force ɛn ti piny Salva Kiir Mayardit. Wa jɛn jiɛɛnɛ kä pay wälɛ thaar. Kɛn gua̱a̱th mɛ cuɛ ko̱r cuɛ tok kä Lɛɛr County kä pay wäl kɛl. Cuɛ naath cuɛ wä yuan macɛn wi̱ni, wa jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wä ko̱r wëë kɛ wä nhiam kä jɛ, a jɛn la jiɛn ɛ kɛ dec kä bɛ naath bɛ kɛ wä näk rɛy wecin wi̱ni kiɛ bɛ wä ko̱r. Kɛ wä go̱r jɛn wä dɛr SPLM-IO ɛ jiɛn thi̱n dɛr jɛ däk. Ɛn ɛmɔ kɛ cäŋ 24 bä kä pay kɛl kä Rubkona County. Ca lat ɣöö ci ko̱r bä cɛ tuɔɔk thi̱n ɛn gua̱a̱th mi. Mi cua jɛ gui̱c ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ jɛ ɛ kumɛ South Sudan, kä kumɛ South Sudan kä ni ti kɔn tin bëë kä jɛ, tin kulɛ ben kä jɛ, kɛ naath kɔn jɛ in kä SPLM-IO, kɛ naath kɔn lɛ SPLM-IO lɛ kɛn a yɔn mac, duni ɣöö ci kumɛ South Sudan thil mi la laarɛ. Ci kɛn la dɔɔn nɛ mi ba thar ba jɛ go̱r kä ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ naath ti bi lɛ defect kiɛ bi kɛn rot in a bar kä bikɛ ben kä kumɛ ɛn daan ti piny Salva Kiir Mayardit. Ca bɛl mɛ ca jɛ thop kä kumɛ South Sudan kɛ dɛŋ min dee kä naath kɛ jɛ. Ci South Sudan People Defense Force kɛn la do bi nɛ tin diaal kɔn tin ca yar bi nɛ kɛ rialikä. Kä di diaal ti ba kä nyɔk rialikä ko thil riɛk bi rɔɔdɛ la tuɔk nyɔk kɛ duɔɔpɛ daan ɛn ci kumɛ South Sudan cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛ. Kɛ rik daan ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn lat rɛy wec kä Unity State kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin te SPLM-IO thin. Kä ci kɛn nyɔk lat ɛn ɣöö mi ci kumɛ South Sudan cɛ nɛmɛ cɛ jɛ guic lat ɛn ɣöö ca kuan ca kɛ wä da̱a̱k kɛ dɛŋ ni mi cia jɛn kä la ŋɔak la ka level kiɛ la ka lar kɛ nɛmɛ i̱ ɛ kuan ji̱ SPLM-IO kä Unified Force kä nɛmɛ ɛ kuan SPLM-IG kiɛ nɛy ti kɔn ti piny Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ci kɛn dueriɛn ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛ duɔɔpɛ daan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɛ ɣöö ba kɛ rialikä kä tin diaal kɔn ti ci kɛn kɛ yar. Ɛ jɛn daan ɛn ca lat SPLM-IO kɛ gɔny mɛn ci kɛn kumɛ ci kɛn gɔny kɛ jɛ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ mal kä mɛn bëë wec kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ ko̱r ti tuɔɔk mi wee kɛn ci ti ti cakɛ lɛth lɛt. Ɛ jɛn daan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ ɛ jɛn duɔl daan ɛ ca duɔl rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä bädäk kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Ɛ gua̱a̱th mi ca jɛ lat ɛn ɣöö ci SPLM-IO ci kɛn a lar ɛn ɣöö ɛn South Sudan People Defense Force kiɛ naath kɔn cual kɛ national kiɛ South Sudan National Force ca kɛ da̱a̱k, cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k i̱ tëëkɛ SPLM-IO dee nikɛ, ikɛ SPLM-IG kɛ dee nikɛ, ɛmɛn kuan kiɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn thop kɛ kɛ kui̱diɛn ca lat ɣöö ci kɛn kɛ da̱a̱k. Ɛn ɛmɔ nyuɔthɛ ni ŋu? Nyuɔthɛ ni dɛɛŋni. Ɛ lo̱ ciɛ pɛri kä kuan diaal kiɛ kuak diaal wakä nuŋ rɛy wec kä Juba. Tin kä kuak diaal tekɛ piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɛmɔ ca ruac mɔ ca jɛ lat ko ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kumɛ South Sudan ɣöö bɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ jɛ la lät kä ci kɛn dueeriɛn ci kɛn ɛ ŋäth. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn ko bi kɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ liŋ, bia tekɛ mal. Bia tekɛ mal.